Husto dosć, to sym take tež dožiwił, su so mjez sobu snadź tež druhdy z hroznymi słowami na so mjetali. Poprawom sym ja to jako prěnje w Ralbicach w šuli słyšała, dokelž smy tam měšane byli, wot Horjanow někotre a wot Delan. A tam su pon prajili, haj, te Horjany, a tam, haj, wot Delanow a tak. A tam jen to jako prěni raz take słyša, haj. Hdy sy šon pytnył, zo to někajke wulke konflikty dawa mjez Horjanami a Delanami. To by na sportnišćach tajka hara, jen móže to z njom skoro přirunać dźensa kaž z Bundesliga. Běchu tehdy tajke fany, kiž su so na so bjakali ze wšelakimi sadami kaž wy horjanske morcheje abo wy delanske morcheje, prošu, wy delanske morcheje, abo hinak, pon su na tych Horjanach, a wy Pruse a wšo dohromady. Druhdy sy so dyrbjał snadź hańbować tež jako hrajer, zo sy tajke něšto na sportnišću dožiwił. Ja, also sym po puću była tak na partyjach a tak. A tam jen šon pytnje, zo w Horjanach bóle so, hdyž jen to nětke jow z pruskej, take kaž jen to praji, přirunuje, wjace tak serbsce rěči, porjadnišo. To my smy jako młode hólcy tam dele sej dojěli, zo bychmy wšónku zhladali, okay, hdźe je nětk lěpje, hač jo z tymi Horjanami abo z tymi Delanami. A haj, tu móžu ja jenož prajić, na kóždy pad su to horjanske holcy. Šon. Also z wěstosću te šikwaniše a na kóždy pad bych ja jow, also sym ja jow w Horjanach wostał. A ja sym tež słyšała tak w šuli, zo jen přecy praji, zo su pruske holcy rjeńše. Wězo ja sym šon wjesoła, zo sym ja jow w Horjanach wotrostła a sej jow jenoh muža z Horjanow sej namakała. A nětk tež jow na tu złotu stronu teje B 96 přišła. A to, a haj, also lěpje so njemóže horjeka měć. Rjenje jo, zo je tajka harmonija, kaž ja to widźu. Also wona je dobra, jen to tež widźi na tym, štož nastupa na přikład muski chór Delany, hdźež tež wjele Horjanow sobu spěwa. Wšojene, što my smy, my smy wšě hromadźe jedyn lud, jene Serbja. Poprawom smy my wšo katolscy Serbja, hač my horjeka jow a woni tam w Delanach. Ja, prajmy tak, to móže kóždy hordy być na to, štož wón jo, móžemy na to hordy być, zo smy Serbja a nic, zo smy Horjany abo Delany. Ja móžu jenož jenu wěc rjec, to pak jo było, hdyž smy byli ženjene. Smy byli na kołbańcy deleka w Koćinje. A naj, woni su tam deleka přecy škarali na nas, na nas horjanskich. A potom sym tam tež něšto rjekł. To pak tu njeńdu nětke prajić, što sym ja prajił. Ale to jo tom napodobnje woči wočiniło a joh huba jo wostała wočinjena stejo, wón na to njejo móhł reagować, ale wón był překwapjeny přez to, što sym ja jom nawrjesnył.